Мендвт, күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Лаганя болн Хар һазра районд 4000 һар гектар көдәрҗәх һазрт фитомелиорант тәрхмн. Эн кергт 2024-гч җил 137,5 сай арслң мөңгн олзлгдхмн. Әрәсән селәнә эдл-ахун министерствин государственн дөңгәр күцәх көдлмш 2024-гч җилин лу сарла эклхмн. Элс бәрдг урһмл болҗ, хальмг элстә теегт урһдг хамтхасн уга җузгун урһмл суулһгдхмн. Эн урһмл шулун өснә, һаң халунас әәхш, уңгнь уттан 2 метр шаху күрнә. Өргндән 25 метр тарна. Эн көдлмш кех арһлачнр фитомелиорантнр суулһсн һазриг мал бичә ортха гиһәд, электр хашаһар хаах зөвтә. Субсидин мөңг аграрь тооца кесн хөөн болн энүг региона селәнә эдл-ахун министерствин шишлң комисс шалһсн хөөн авхмн. Хальмг Таңһчин селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваевин темдглсәр, эн җил таңһч фитомелиорацар нәәмн төсв харсв. Эн учрар ил бәәх элс зогсалһна көдлмшин керг-үүлдврмүд цааранднь давулҗ чадҗана. Дүңцүлхин төлә 2021-гч җил фитомелиорацин көдлмшин субсидь 29 сай һар арслң мөңгн болсмн. 2024-гч җиллә дүңцүлхлә, тав шаху дәкҗ бичкн бәәсмн. Тиигәд эн төсвсәр күцл тәвҗ, шаңһа дөң авхин төлә иргч җил көдлхвидн гиҗ Гаваев темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин йиртмҗин көрңгин болн эргндк харлһна министерствин көдләчнр болн Лаганя района әмтн Москвад ВДНХ-д давҗах форумин гиичнриг тосчана. Һәәхүлд дүңгәсн темәд, Европд бәәх һанц көдә һазрин элс, олн зүсн өңгтә бамб цецгүдәс тогтсн кевс, эн һазрин кезәңк гисн аң-аһурс гөрәс, Улан дегтрт орсн шовуд болн нань чигн кесг тоотс үзҗ болхмн. Һәәхүлд нүүдл улсин йоста саадг чик бәрдгиг зааҗ өгхмн. Җилин ямаран чигн цагла сәәхн эмнг тееглә, хальмг хувцнла, күрдин онцла болн таңһчин олн зүсн урһмлла болн аң-аһурсла ирсн улс таньлдҗ чадҗана. Татьяна Чиктеева Әрәсән Федерацин ачта артистк. Байрин кемд давсн керг-үүлдврт «Бамб цецг» государственн академическ дууһин болн бииһин ансамблин концертд правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева олн әмтн дуран өгсн артисткд эн ачлврин темдг бәрүлҗ өгв. Эврә үүдәлтин хаалһан дууч 25 җил хооран эклсмн. Эндр өдр дуучин орлцдг уга «Бамб цецг» ансамблин концерт хальмг хәләһәчнр ухалхш. Чиктеева хальмг ду дуулдг билгтә дуучнрин тоод орна. Эднә үүдәлт үндсн искусствин авъясла негн болна. Дуучин хоолнь, эрдмнь, соңсхар ирсн улст күргҗәх тевшңгү седкл эрдмчнрин болн соңсхар ирсн улсин зүрк авлна. Энүнә дуулдг дуд хальмг келн улсин тууҗ, хөв болн сойл. «Бамб цецг» Хальмг государственн ду-бииһин ансамбльд Татьяна Чиктеева 1978-гч җиләс авн көдлҗ йовна. Эн ансамбльла дууһин цуг үүдәлт залһлдата. Приютное селәнд цааҗллһна туссн хальмг улст нерәдгсн бумблв секгдв. Энүг Приютна района цутхлңгин мемориальн комплекст углв. Бумблвд «Гейүрлһнә дегтр җирһлин төлә» нер седвәрчнр өгв. Байрин кемд секгдсн керг-үүлдврт орлцхар района цуг селәдәс әмтн ирв. Тодрхаһар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Киитн Сиврт әмнәсн хаһцсн улст нерәдгсн көшә босхҗ, тенд үндсн улсин санл хадһлх седвәриг тавн җилмүдин эргцд ухалҗ йовсмн. Эн бумблв политикин цааҗллһнд туссн улст нерәдгсн бумблвин немр болв. Түрүләд дегтр үзҗ болхмн. Энүг хальмг келәр мана өвкнрт ханлт өргҗәх үгмүд бичгдсмн. Энүнә зүн талнь зулын болн бәрц тәвц бәәнә. Бумблв секх зөв Приютна района толһач Басан Манжиковд болн района күндтә иргн Надежда Куникинад өггдв. Хальмгин цутхлңгин хурлын гелң сойлын тосхлт әрүслһнә авъяс күцәв. Энүнә хөөн цуглрсн улс тууврт туссн әмтнә санл тевчҗ, тагчг зогсв. Седвәрчнрин темдглсәр, мемориальн комплекс босх ик дөң Приютна РМО-н һардачнр тусхав. Эн бумблвиг хальмг улс тууврт туссн 75-на өөнд нерәдгсн «Мартгдҗ болшго җирһлин төлә» дегтр давулҗах көдлмш гиҗ тоолҗ болҗана. Седвәрч баг, района цаһан седклтә улс эн ик көрңгин төлә негдҗ, тууврин 80 җилин тодлврта өөниг темдглҗәнә. Эднә кесгнь хол Сиврин һазрт төрсн улсин үйнр болна. 80 җил давсн болв чигн бичкн цагин тодлврмуд санад орхла нүднд нульмсн хурна. Митингин хөөн сойлын герт бәәрн улсин төлә концерт давв. Тәәз деер Приютна олн янзта гимназин сурһульчнр, Хальмгин үндсн оркестрин артистнр, таңһчин нертә артистнр эврә билгәрн әмтиг байрлулв. Дәкәд болхла района әмтнә төлә «И помнить страшно, и забыть нельзя» тууврин җилмүдт нерәдгсн фильмин анонс болв. Энүнә һол дүрмүднь тууврт туссн Приютна әмтн киитн һазрт давулсн җилмүдин туск тодлврмударн хувалцҗана. Энүг бүклднь Санлын болн гейүрлһнә өдр бар сарин 28-лә үзүлхмн. Аҗин Светлана, Чимдә Наталья, Ушин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ, Приютна район. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.